وپتگاں، نزاناں کہ رمضانے۔ من برو دپوجی چیزے گرے بیائیں۔ اناں، وت وارتگ ء سیراں۔ دگہ روچ چیز ببا۔ انچو منی شیطان را بشن ترا نا۔ شانی خیالے بس رمضان اتکا، بس وپس، دگہ ہچ نے۔ وپس، ہچ کار مکن۔ او، یہ آدانا مچودے صحیح بھی در کے تشیر اوڈن نا۔ من شکی دپ پچی۔ کہ دوشی بدے نارسی شکون کو تم دستا تو بکپتے نے۔ تر کجام بچے ریماٹ گتگا گوڑا۔ ایشی کہ توار نہ کنے نے در نے حیدر۔ یہ نشو پاد نے نرو دپو نگرے نے تو۔ وہ پادا۔ یہ شما دپو نگرے تو۔ چیئے نیلے صحیح دیو شما مارا کو۔ وہ آدا نام۔ یہ نہیں، دپوج نہ نوتا شما؟ دپوج ما وڑے پر تو زانا کہ من کو روچا دارا نبی برداشت منا نیستے پر مبے۔ بچا ادھر یہ نہیں ابرا تو کنے گئی ہے بڑا؟ چیا کوکار کنے گئے؟ یہ کوکار نہ کرے داری چیز کرے گی یار کی نہیں، شمارے ناشتے دی نہیں۔ اگر ٹیم ہستے تو انی۔ یہ شما نہیں روتا تھا کسے دیرے کرتا تو جو روتا شما دستے کا آتا۔ تئی ہمے اسٹاپی کار منی سمجھا نہیں آیا۔ ما روے گرے کارے نا۔ اے رمضان، بشیر چہ بلایا، تو یہ پاد کن بلی کہ اتی آدا نام کہتے میں رائے دے ہاں۔ گڑ تو اسٹاپ مکم رو رمضان پاد کنا تاکہ آدا کہے۔ ما نزان تو کدی پاد کنے، روچ پنچ پنچ اتکا، ستر بیتا۔ اگہ شمارا گوداری گیا وتی، شمارا وتی ریشو سر ٹاپ کنگی ہاں کہ عید ہے۔ یہ حالت رمضان مایا بھی چنو کو بچے آ جنے۔ آ جنے جی پاٹا بھی آدھا کے دورے دپو جا کرتے کہ آ جنے۔ کائے پتا تو بیٹے با۔ مارے نکتی اصل بند نبی۔ انا دپو نورتا شما؟ دپو ما ولی مار تو ہر چیز دپا دور کنے لے۔ صحیح دے ورگا تو مارے نہ لے کہ مت صحیح دے تیوا آ نقشہ کے تو صحیح ریت کا مارا ہم صحیح کو تا۔ منگو برو ریچے، اب بلم دستا بے کپی بلم تے من چوکنا۔ تھات کو، اما ٹیما ریت کا سکون نے کو من جچو۔ مردم وائی نبی مشو کے دیکھ کے دپا بے کا بانگا پیتر اللہ اکبر کو ما سارا تو ڈمبر تا پدری کی مردمی۔ آو شرے نہیں۔ تو برو۔ دست دیما شود۔ تو برو دیما شود برو۔ اگو دی بدری استری دے گی باندا عیدے۔ شما درو کو تگا درو، درستی کار با چو وپت برو پدا وپت تم دا۔ گپا گزار تو برو دست دیما شود درساں بریں۔ تو چہ بگو چی چی لوٹی چا مزے کار تو نے بگو سامان۔ دست دیما مشود، اب بلا کہتے شمارا یاد ہے چی چی لوٹی۔ تو بڑا برو نا بھائی۔ آرام سے گوشی۔ برو، برو، تو بڑا برو۔ بڑا دارے ایشیا۔ وہ لیس کی۔ یک کے کاری موہن ہے۔ تو بڑا برو بھائی برو۔ جلدی کا پاسی ڈال کر بند مکا۔ ارے سبز سبز گنبد ہے، ارے گلاب میری جاری ہے، ارے کہتے جینے والوں کو، ارے ہم سمجھتے ہیں مردہ، مردہ، مردہ۔ بھائی، وہاں سے آدم دپو نگرے بڑا۔ انہیں شر تو بھیتے کا کجا من ہمیں بگو۔ میں دن نہ بیتا، کجا بیتا، اشانی روچگی بنا بنا۔ صبح آ گئے تک مغرب ہے بانگا واب، ادھر ہی روچ تو کی بھی۔ ہمیشہ نکشا واپت کرتے ہیں، تو ہاں۔ دوشی نارا تریت کا تتکے۔ نارا تریت کا گازما کو سارے ریچا ہے۔ انہیں، انہیں تو ریچی پر اوپر کے ہونے چلا نارشتا۔ گچھا تو کنے بڑا۔ ماتی، ماتی بنگی ہے بڑا۔ ماں کو تی بنگی ہے بڑا۔ یہ؟ کو زائے وارا لوٹی، تو شو گوشت مانا والا منا گوشت سوچ گئے۔ اکھے مائی نہ والا من نوک کچھ بھی، تئی واسطہ میں چیز بنائے نے۔ ور تو دیر منجر چپ کرے روے۔ دا گان بھی تو دس وقت کا دس وقت کا۔ پتہ نہیں۔ اتکا کیا ہو، یہ شری روچگی بھی تو بھی منجر کا جواب تو، تو ہاں۔ کوئی کر رہے۔ تے دماغ خراب ہے، ہم آشانی کرا وپت ہمارا۔ آشانی کرا وپت۔ شری آئی ہو رمضان پاک کو تو دور دپو جا کرے بیٹھا۔ بے پیسوں کا تو دپو نہ داؤ۔ اے پیسہ دے مت ترا۔ کیا؟ پیسہ تو بھرے۔ دپو جوان نہ بھی۔ یا کہ برا کو آمی کو شک نہ بھی آؤ تو پیا کو شک۔ اے، دادا، چپ، چپ، میں بارے۔ پر مکم کر رہا۔ نہ زانے میں سیکتا گیا تھا، گوشے گیا بڑا۔ تو بولے سیکتا گیا تھا۔ نہ، نہ، کوئی۔ ہاں، ہاں۔ کیا؟ ماما یہ آگے بغیر صحیح رہے، چطور روچگ بیتا بڑا؟ اے، اے۔ ماما کو تو۔ ما، ارے اللہ پاک میں توفیق داتا، میں چول روچگ نہ با، میں انسانی، میں سائے سائے روچگ برداشت کرے تو ٹھیک تھا۔ تو یا تو جی مشوک نمستا بانگ بیتا تو تی روچگ پوچھتا۔ ما تئی حسن چاچی کہ مچی لوٹگا تو چیئے سری ریت لگا۔ اے۔ ہاں، نہیں کرو۔ بس آ کار بیتن بیتن نا، انی پیسہ تر داتگا نا۔ ہاؤ۔ برو تو دپو نہ گرے بیا۔ ہاں، ماما، بس 100 روپے کو تو بٹاٹا والا سموسہ لگنے کو نا۔ انہیں تو سارے نہ تھا نا، نہ ایشیا۔ ہاں؟ گڑا تا انی گڑا مولا علی کسان سموسہ رسی گڑا۔ تو جانے بھی بٹاٹے سی چڑینگی، تو پدا بھی بٹاٹے نام چی ہے؟ نہ، بٹاٹا من چڑینگی۔ ساری بنداری۔ من مت بٹاٹا ہوا بھی ڈمبری۔ نہ، بھائی، من سجے روچا اتنو تو بندہ بٹاٹا اور سموسہ بورا ما۔ سارے سرا دی چڑینگا چینج کرنے کا، اے، وہ نئے نا، کدے بندہ ہے، کدے سموسہ انسان ہے، تو آلو تارا۔ ہے۔ صحیح، اچھے نے کہ پیچھے ہوتا برابر ہے۔ یا کیو سمبو چلے؟ او، کہ دیکھے، دیکھے چیزاں، بگو جلدی بگو۔ ساتھ میں بیمار۔ باندا مہمان کہتے، باندا عیدے، عیدے واسطے ملائی، اے، ہمیں ملائی۔ دپو جا گر پہ، ہمیں شودا مار۔ مارے اکھے رو تبھی شما نئے ہایا ما۔ باندا عیدی اکھے روچگی مچی تو مچی میں وپتگے تے، سکون سے پاد کے تے، دپو جی تیتی جتگا۔ چلی؟ پدا باندا عیدے، پدا با چپی تراویح بھی نیست، تماشا اچھا۔ اینا تراویح و نی، نی ما بینے دے ما سیر نہ کتا، سیر اے مردا دی موا کتا، دپو جی ما کنے کہ باندا عیدے۔ اب باندا عیدے تو سامان بگو نا۔ سیویاں، کابلی، ماکا، چولے۔ چولے ہو، اچھی گرے بگو تو شا۔ پدا عید نماز کنا تی شاشے نا کودک ناری ہم دے، عیدے بھی۔ عیدے شاید وہ صبح سیا ہاں۔ کھایا ہم دے جہود با۔ ماما نہ تی لوگ عید گاہ کرے بھی بھی ہو۔ واللہ۔ ہمیں اتنا نماز تو ناری ہم دارا، مارا پر سیو مانی دبوجے پر، دبوجے، آ چیز ما رندا کیا راہ دے آئے درا۔ رندا ہو تی تیل دکان پس با یہ، کلاجی کاری تے۔ یہ عید شپی، یہ دکان والا چو بند کنا؟ عید شپا دردی پس با، گپ سنتر پس با، ماں کو والا پس با نا با نا۔ ملا بکتا تو والا مارا پس با۔ بندی شما تو دبوجے کرے بیا یا چیز منی سرے ما، اتنا ماما راہ دے بندی وقت کاری تے۔ وتی بس واسطہ یار۔ شما نی پورا کیتے کے گرتا؟ کیتے یکی۔ یا کیتے کے بچے تیجا کا تیجا گرتا؟ یکی پورا۔ شری؟ او، ساتا مگرے؟ کسانی سمبوسہ کے دے فون نبی۔ اے تیما کسان سمبوسہ یہ نارتی کو جاہلی مکان کو نا۔ آیا۔ ایسا اتنی مارا بات ہے جماعت پوری لگی ہے۔ سمبوسہ، سمبوسہ نہیں کسانی۔ گپا گوجا، گپا بانو کہے گا، داتا سدیجے۔ او۔ کیتک لوٹی۔ تیجگ لوٹی، سردا لوٹی، سموسہ لوٹی۔ نزان، نزان چتو مہنگا یہ گڑا۔ اے، پیسہ دیے دا، تو چیتر سدی کے بدا۔ پیسہ تو مٹا، پیسہ تو ایک چیز پیسہ تو کچھ بھی رمضان میں گڑا۔ بس ہمیشہ پنچ مردم دبوج بھی گڑا۔ دیگه بڑا ٹیم مردم بھی تو ہے۔ دیگه ٹیم بھی تو پیسہ دے تو سوچے کہ جوڑے گودرے تو دردی دو چگا بھی جاتے گا۔ جاتے گا۔ بلے انی پورے ہمیشہ گرے بے، میں 10 15 میں دو انہاں نہیں کر رہا۔ میں تو بڑے نے جنے کے پیسہ چل جائیں گے، سوچتا ہے۔ اے والا گپے وا 500 روپے وا کیا پورا تو کرا؟ اس میں سے پورا گرے پہ، اس میں چیم نو پچ پتا۔ چی چی کرتے کی کرا؟ یہ چی چی چی؟ اتک دے، ہاں۔ اتک دے، او بجائے کسی ہمیں کسان سمبوسہ، سمبوسہ بجائے بیار۔ مگر نہیں، مگر ڈمبری نا۔ میں پائے پائے کیتا گئے، پائے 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 کیتا گئے، تو آؤ نا۔ تنے دے ورے پتا؟ وہ تو پیسہ کا امیچو دا، امیچو دا سی 65 روپے تو پائے کیتا گرے کا، شاباش۔ 200 روپے بنائے سمبوسہ کے نام کا۔ 200 روپے کلو، خالی ساٹھ نگرے تو پائے، ہم بغیر مت کرے، اسے کپ کپ نہ کو۔ حیدر تو آجا۔ لوٹی کرا۔ حیدر تو آجا، حیدر۔ اے حیدر نہیں، تم بوتے کی نگرے بیعت کرے۔ حیدر۔ بے پتہ سرد نہ ہوا، گھر کے پتہ والا گواش نہیں کرا۔ بل، بل، ماں۔ بھائی، آتا کب تک ہے کرا؟ یہ کرا۔ مردم جن دی تو نہ، مارا مردم نے کہ ما شمارا نہ دیں گے۔ اچھا، مارا مردم مچی بلا ما انگا تاوتی ہمراہ کرے۔ اچھا، یہ برو، برو۔ تئی یار دبوجا جنگا مردم مسیتا برو، شوق تے دبوجے واو۔ تئی دبوجا۔ حقیقت مسیتا دبوجاتے، تئی لوگ دبوجاتے۔ مردم نے اس سے کہ شمارا بچے کہ مسیتا رو مردو آرتے، مسیتا کلا تم گنوک کنے۔ اے حیدر، ہاں۔ تو درا ڈننا؟ یہ کجا ہے تو ہے؟ اے من راہ دا تو کجا تو پدش تو وقت گئے؟ نواب تگا ما تو کاریا بیتگا، اے چھوٹا چھوٹا کو من نبرتگا۔ بس شر ترا نبرتگا۔ ہاں۔ ترا مانی اب چیزا شدی پرچیا، میں لکھ کہتا ہے تو آشو چکے کر رہا۔ چی، چی، چی؟ یہ توبہ، یہ ماں کے قابلی ہے، ان یہ پلایا ہمیں گرگی کتگا۔ بتا پوچھے کر کر یہ پورا لکھا لوٹا تو تو نا سرپد مر کراچی آتا نا، ہاں۔ پرچی نہ بھرے، چیزیں کم بیت نہ ہو، ادھر گوڑا بچا تو۔ او۔ او، من سر یقین نہ کرے۔ سر، سر، سر۔ ہاں؟ برو، انچو برو دکانا، ہاں۔ سونے دکانا برو۔ سونے۔ او، بہت کرا ہے نا۔ ہاں۔ بس ترا ود نہ تو یہ بگو چیتا متر نہ بوچا۔ ہاں۔ تو کہ گوشتا نا، ہاں۔ ما ترا پرچی بھی نہ دیا، ہاں۔ ترا نہ گوشتا بھی۔ تو بے فکر پہ مرو، ہاں، بس۔ کسی سامان کرا۔ ہاں، سر برو۔ پرچی بیر بنا دے۔ یہ تو آنی نہ کہ پرچی نہ لوٹ چیئے لکھا رہتا۔ نی لکھتا نی مجبورن ما برانی۔ برانی۔ آو نا، بر بیاری۔ من پورا چی بے تعلیم کٹگے۔ چو لگا کہ آٹی ما سالگرہ وس وس ما چو لکھتا۔ گلیان بلے کا؟ آو۔ روسیہ جتا بلے کا؟ چی کنگے تو؟ تو بیا۔ نزانتی نی۔ پیدا؟ ہاں۔ ہمیشہ لکھتگ، ترا وہ یاد ہم لیشم درو لکھتگ آو۔ بس ہمیشہ؟ یہ۔ اور درو ہمیشہ تو دے بدی تا درتے تے گنا آرگ نہ مر کے بس ہمیشہ؟ بس چھوٹے تے ہمارا من کا۔ جلدی بیا رے، آپ کائے تے علی دبوجا کارم۔ بس صحیح، صحیح۔ دے گا ہوں۔ ہاں۔ اچھا، یل دے، 20 سمبوسہ بدے۔ سمبوسہ یل دے، یہ چکا ہے پکوڑا، یہ بولے، یہ چیز ہے مرچا۔ مرچ بتا دے۔ آئے کے چکا؟ ایک 20 کے۔ 20 کے دو ایک بدے۔ دو ایک کش۔ صبر کا بھی، دو ایک جی، کا۔ صبر کا۔ میں سامان دی گئے نا۔ وہ مگر زیر کا سر نے موشت کے سامان دی ما گئے۔ دو مرد میں تو یک کی ہے۔ بولے سر نے بقایت کا۔ سری نعمت کے، پاری نعمت کے، بھئی، ما سامان جی نہیں، دو دما کم کرا مت بولو۔ مجھے شریف ارے بابا، بولو۔ بھائی، منا مجھ سے گنجائش نہیں، نہیں ہو۔ 20 ایک بدے، دو ایک بدے تو۔ 6000 دے۔ دو ایک کش تو سفر بچا کر سنبھالے۔ تو رائلر ہوتا۔ تو نہ مارا، بل یار ہوا ہے۔ وہ تو رائلر ہو جائے گا۔ آئے زیرو کی یہ چیز۔ بس ہوتا کہ یہ کہیں گے، میں روز کی قیمت، میں بل بل پارے کا نہیں دیا ہو۔ نہ دکھانے تو شامت کرے تھا۔ کئی تو شامت کرے؟ وہ کہتے رہے شامت کرے۔ ارے یہ جلدی لاتو آئی نہیں ہوتا، جلدی بلی۔ میں روز دو ایک بدے۔ مطلب خود تو کرتے کہ بدے، بدے۔ ہاں، من دو ایک بدے۔ تمہیں میتے کا تھا نا، اصول بان دبا ارے دبا اچھی بولو۔ بھی نبی بس دیگه اتنا اوشه۔ ہمیں پتہ شا، جس سے پکوڑا دے۔ تب جو ایک وہ بھی وہ گئی۔ بلنی ور ون ڈو ون منی جن دے نا۔ تمام خراب کا۔ ہاں، سب کا۔ اسے بھی ایک کا میرا سامبوسا ہے۔ سامبوسا، سامبوسا، منا تک پارے کا سامبوسا۔ تو ہمارا سیدھا کا بنا تو اسے لاتو رہے پتہ پتہ۔ کوئی مارا حال دے پتہ۔ رمضان ہے، رمضان مبی تو ہما بے رنگ میں جلا ہے۔ رمضان ویسے کرا۔ چیے؟ ماشاء ہے، تو اسی بجلی کا کشا۔ اور کچا 170۔ مہنگا ہے، 70 روپیہ کلو ہے۔ بٹاٹا 600 روپے۔ بٹاٹا 100 کلو ہے سر۔ 100 کلو۔ بیا، بیا، ماما، پینسدی پورا کنگی ہو۔ پینسدی ہو، ماما۔ ٹھیک ہے، بڑا۔ یہ بڑا جگہ روا ہے، بچے، بڑا، بڑا، بڑا۔ بٹاٹا۔ آئیے، آئیے، بزرگو۔ ماما، بڑا۔ ہاں۔ کتنا کو نگرہ؟ کتنا بیٹا، کتنا بیٹا؟ تو بیٹا، بیٹا، کو ٹماٹر، ٹماٹر بیٹا۔ ڈالا۔ اچھا، ہاں، وتی ورگ وت سامان دیے گئے۔ دیکھو، جا، بس، نہ ملے، ارے، اگر ما پتہ اسے ہی بس چلا ہے تو چھوڑو نا۔ تو ڈبو کا دنت بیا کرو۔ تمہارا مرچی لسی شیل ہے کہ ڈرپ وار کی منی ہے، ڈرپ وار کی تاو، تاو۔ میں تو شیخ تارا فائدہ ہے۔ یار، ہوتی آئی جنی کا میں قبرستان ہمارا مرچی نا ڈرپ وار کی جوڑی ہے، مت۔ نہیں دیکھو۔ اچھا، ماما، بیا، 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 کتنے کا جا؟ یہ کتنے کا بچا؟ پورا ملنگ ہے، گاؤں کے بیچاری۔ ہاں، ملنگ کا بڑا گاؤں بڑا تھے۔ تو تا تو ہے نا ماما۔ آ جا۔ چیز کرا تم تو یہ۔ یہ لو جی، ارے ملنگ، ملنگ۔ ملنگ۔ بارے تو جذبہ نہیں مارے گورا۔ یہ لو جی تو۔ گورا بھائی، اسی یہ پنجا کلتا۔ بلو۔ بلو ہے نا؟ آئیے داتا بانو کا صدی کے بلے دبوج کے بلے آئے۔ ارے اسی 35 یہ داتا گورا۔ 35، اب 35 کلی، یہ کتنا 35 ہے گوزی؟ کیا ہے ماما، ایک سمبوسہ ہاں؟ ہے، پیسہ ماں بچی نا۔ ایک بار کھاتے ہیں، ادھیکا ہوتا ہے، اس میں بڑا۔ اچھے جوتا وجہ ہے، ایک تو چچ کا جوتا۔ تیرا ماں کو ہے، چچ کا کئی گونا جوتا۔ گپا ہے، تو کتنے کا دیر رہا ہے، بڑا؟ کتنے کا تو وجہ ہی گپ ہے۔ سائیکل ہے۔ سائیکل ہے؟ ہاں۔ یہ تو اچ کے کتنے کا دیر ہے، بڑے نا، لوندو، موندو ہے تو اچھا۔ ارے کوئی لوندو، موندو کو نا، مزید اپنی دکھنے میں۔ صحیح نام ہے، کس کے لگانے آؤ؟ اور دیکھ رہے، چیزاں سے آئے مکش ہے نا۔ کارا زیر کی کارا شرط پہ زیر نظیر پہ پوسٹ مارے دعوت ہے۔ کتنا کا نہیں گاؤں کا؟ ارے میرے ماما یار، ایک گھنٹے مانو۔ تو چکے جاتا بھائی۔ وائے، وائے، سادہ وائے، سمبوسہ وائے۔ دے، سمبوسہ۔ ماما، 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 ریلیکس کرو۔ باہر ہے، اچھا۔ سادہ سمبوسہ بنا۔ ارے، باہر ہے۔ چی بھائی؟ اتران تو کا۔ سامان اچھا، لگے، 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 سموسے لگے، لگے۔ اور صاحب کو مارا نئے، نئے چیزیں کا سودا کے لیے نا۔ وہاں گیرا لس کے نا بے، بے گیرا۔ اچھا، ماما، بے، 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 مسالے کا۔ دماغ آ رہا۔ نہ، وہ یار، بس سمبوسہ کرو۔ ہماری جان تو بس سیاہ بے، بے۔ مت تمہیں جنت آئی روچ کی نوا منا کپڑے نوا۔ نوا بھائی۔ نہیں، بانا۔ نیا لگایا بھائی، ہاں، لگایا نا بھائی۔ تمہارا مزاج تو میں پورا اچھی مٹھی سے کرتے ہیں، جتنا۔ دارا کا بھائی، ہاں۔ ڈبو جب آ رہا ہے، تو نہیں برا، اتنا کتنا برا؟ ڈبو یہ تو کہ میں اتنا کتنا ہی شاید کا، یک کی مسیت تھی۔ من تو شاید، ارے مسیت تو والے لاپا سیتا ہے، کل دلیانو ادھر واسطہ مجھے بارے میں برا، دیکھ رہا نہیں، نہیں کہ نیا لگا ہے۔ ماں والے پہ دلیانو ادھر واسطہ برا، بارے آؤ میں۔ نا۔ اے، سمبل، ریلے گوات ماما، ریلے۔ بولا بیٹا۔ آؤ نا۔ بولا۔ اے گوڑا کس دا دبوج کرگا گوڑا؟ اے بولا۔ اسی روچگی با؟ مسیتا کا اے گوڑا؟ اسی روچگی، اسی صحیح، اسی ہمیں سدرا چھوٹگا۔ یہ اچھی نہ لگا۔ پکے۔ آؤ نا۔ کجا مسیت ءَ رہی کجا؟ مسیت ءَ اجا گے پتر تلگے تتر ورگا۔ او گندے؟ او۔ بری۔ سچے دپ پچ بھی مسیت ءَ ورگا۔ ہاں، بری، بری۔ دلیانے واسطہ بارے کمو نا؟ ہاں، بری کو۔ او۔ مگتا آپ کے چیزیں چیزیں کا نہیں آ، ہوتی نا۔ آ لوٹے جنگ میں بھی تو بڑا برداشت کرتا ہو۔ او بلے تیا گپے میں یہ کچھ، ہاں۔ مارا دبوچ کتنے سنی واسطہ بلکہ بچہ کا پتہ نا۔ او، آئین واسطہ بنے بے فکر بے۔ او۔ او نا۔ یہ مسیت کہ تم نے ہاتھ ہے، یہ مسیت والا کے سسٹم مسٹم۔ کچھ برابر ہے، میں مسیت شما نہیں ہو، تو ور بھی، بر بھی، انچو ہاں، بات ارے۔ نا، اچھی دل گوشی سموسہ، بات۔ ٹک ٹاک، سموسہ۔ اچھی تو دل بلوسی، اچھی تو تی دل دوست۔ گوشی ہے، جوستا دوست۔ او نا۔ برابر ہے، او، میں مسیت اچھا۔ ارے۔ سجہ ہمدا کائیں ورگا دپ پچ بھی کائیں۔ ارے فصیل تالا نیا نا؟ نہ، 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 اولی مسیت نہ ہے۔ بیا، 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 بیا۔ بیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں مسیت ہمیشہ ہے۔ ہاں۔ دپ پچ لگت پہ جاوات۔ مزہ کا نیا۔ ایشی نی مغرب بیگیں، بگو بیائے نا۔ تو ابر مکہ۔ ابر مکہ، گرشی تو چیک کر، چیک کر دا۔ کیا ابر مکہ؟ او، گڑ تئی برات ہیں، منی برات ہیں۔ نہ بنندہ کہ منی برات ہیں، میں تو شدا بمری، تئی نہ کتا، دبو جرات کا تو گارا۔ ترا من گو مروا۔ تو جاہل کو انہ بلی دوئے رواں، یہ شر ہے، مگرے۔ تئی برات ءَ کجا روت جن شریں کار کتگ، مرچی شریں کار کن۔ ترا من گو راج دے ملک ءَ، تو کہ انہ شریں ہمدا، منی برات بلی منی کریں، دیو مگرے نا۔ تو دماغاں خراب کن۔ بے سامان بیار۔ سامان اشاں۔ بیار سامان۔ دلیان ترا ما گوشگاں، ما اگاں مرچی گندے بے دبوج بیتا نا، تئی برات ءَ ہلکا بیا ما ریمانڈ ءَ گراں، او۔ نا، آئی ءَ تو گرے گڑا آدے ما کلا۔ ہاں، نی تئی آدے مسئلہ ما ہے۔ چو بکنا نا۔ او۔ آدے دگرن دے نوشی کہ مر رہا تھا پوجے گرے گا۔ نہ، تو گڑا سرپد نہ بیتا نا۔ یہ دو مدام را نہ داتگا۔ انہ من ترا گو من روان گو۔ تو چی گو انہ، تو گو سونے دکانا۔ انہ درستی کارا شرے۔ تو کہ ادارو سونے دکانا کہہ رو۔ مر رہا، لوگا التے پورا سونے دکان سامان دیر بیارا۔ ارے جاہل، ما دبوج کتگا، ما سونے دکانا بھی شت کتگا۔ تو پہ منا ہچ نہ سمجھے، ہچ۔ ما شو، شو۔ حیدر نہیں، حیدر کار نہ کن۔ انہاں کار دا کہے کنگ، یعنی شیشہ شتگاں۔ بگو بیائے نا۔ اگر مرچی تو آپ اترا دب نہ بوت، تو منا بگو گوڑا۔ من گوشاں من ترا ہمے گپ ساری ءَ بھی گو۔ منا دبوج مرسی، گڑا تئی برات ادا نہ نندی۔ ہاں، نہ نندی، آ دبی تو نہ نندی، تو نہ گوشی کہ آ دا، آ دا چوکی بیتا، اشی بیتا، آئی بیتا، گڑا بچار تو بجا آ دے من چو کنا۔ ہاں، رندی مسئلہ ہے۔ رندی مسئلہ ہے۔ سہیرا ہچ مکن، سہیرا ہمے آدا نام کہ تو منجل چپ کتا وتکا کہ او منجل گرم بیتا۔ تو پر پکوڑا بھی نہ پتکا؟ گرم کتا ما پکوڑے پچکا، پکوڑا؟ پکوڑا نہ پتکا، نہ پتکا۔ ہاں۔ دل کے دگ دگ کے دل مانی۔ بے زنا بٹاٹے پڑا تی براتا دے مرکا بارتے۔ اے، نہ آرتا نہ چیز دے آ۔ چوپا چنے، باندائی دے نی بچتا۔ گھر سجی چیز کوٹا۔ او، بات ٹیما تئی برات ہمے وڑی شریں کار نہ کن چیا؟ تو ما نزاناں ہرچی بی بی نا، تو آدے نام نگر، تو آدہ شتا نشتا۔ تو یک بری آدے نام نگرے۔ تو سورے تی برات، سورے تی برات۔ تو بار بار ہمے یکے گپا جنے دلیان کہ آدہ گنوکے۔ پورا آدے سر کئے بھروسہ کن؟ ورگا گنوک نہیں، زر پگر گنوک نہیں، شوق شوق گانے انجنگا گنوک نہیں۔ ہمیں دبو جی کر کر آئے تھے، آئے تو گنوک کی۔ ما نزانہ تو عادت ہے، یہ زار ور ہے۔ انما نورا، نند نہیں ہم چی، مرون کہ ما دبو جی کرنا گن۔ درا تئی کار درا۔ اتے میں تو سے منی برات، منی برات۔ تو کہوس کو تو اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اللہ۔ چی من چارے، دی آپا ور دپا بوج۔ شرے کار کتا تی سنگتا۔ دی آپا ور بدی۔ اے بے خوشی آپ شکلا بجا۔ منی شکل چیئے جنی ہے؟ بس شیر تو سالش، بغیر شیر ما دپ نہ بوجا۔ انہاں کئے شتا دپ بوجا کرے گا؟ تئی برار۔ کئے شتا، کئے شتا؟ آپا ور، آپا ور۔ آپ من نورا، وٹور۔ بری رمضان کئے؟ رمضان ءَ گوں ما راہ ءَ رواں مرچی۔ نہ ورا سجے روچ۔ بوار نین، سہی را نار، سہی ریت کگا۔ دل تو دک کا بند، پتہ نہیں، داپے گون دپا بوچ۔ کہ گپے بھی نہ بھی شما بات کی اٹھا نہیں۔ میں چودی کے بعد میرا جی چے پہ کنے، راجا تو بڑا مارا۔ نہ مرتگے نا۔ وای۔ کمو شد برداشت نہ کنے تو۔ مجھے بے آدم مرچی عادت تو نہ بچے، میں دست تو گوشتا۔ رمضان ابھی تو نہ بچے نہ کوارو۔ ہاں؟ چلے، چلے۔ ٹھیک ہے۔ آدھے ابھی دیر کو، آدھے اصل دیر نہ کتا، بلے ہمائیں رمضان امرے نے ہر جا کرو لیٹے۔ انگا گواری نہ منی۔ دلیان! ہاں، چی ایں؟ تو چی کنگ ءَ ابدا؟ چی کنگ ءَ؟ تئی کپرا جنگ ءَ آں۔ پیدا کن۔ پیدا کن؟ تو بیا تو بیا۔ تئی برات ءِ کاراں بچار۔ آدا برتگی انگا گاریں۔ نہ، نہ، ہمیں منی برات آئی بو۔ گڑا دگہ کائے بارتی؟ من گوشاں نا، تئی دیما سجی، دگہ اچی بکا دا ہچ۔ یکے من منی برات ہے نا۔ اے تئی چمن ءِ دیم ءَ بس ہمچیں۔ ارے بلی مرچی تئی برات کئے؟ برات کئے، برات کئے، کئے کچی؟ کچی ہو۔ آ دیم ءَ کلاں گڑا۔ وہ آ دے تو سر زندے چیا؟ دوشی ہمیں نا ایرا توشی، ہمگو نا ہے مور۔ ما ورگا چی بعد نا ورا، ہمیں نا بھی ٹکر ہوا۔ نہ کیا، نہ کیا ور تم؟ ہمیں آ دے تو سے ورگا تئی صحیح تو دیکھ ما۔ ڈستا، تو ڈستا۔ تو چمن دیم ءَ ورگ بگنا گندے نہیں۔ پوری ہما۔ وتی برات نہیں چا؟ ورگا دوئیں ورگ ہے تو بھل حیدر۔ ما گوشا ایک کا تئی برات درد روت کار، ہاں۔ آدا نوا۔ انہیں نوا، آؤ۔ آدا بھل رہتے۔ تو آدا چما کو نا۔ یہ بلے کہتے، بلے کہتے۔ کار تئی برات طرف کا آدا۔ انہیں بلے کہے۔ بیٹھے۔ بیٹھے، رائے بیٹھے رہا۔ بڑا۔ بعد آئی دیں، مانا اسے نہ تو شد کے راشن اسی آ رہا۔ نہ ادا، ما دبوجی۔ بیا، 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 ماما، ادا ترا ما بس کہیں نہ کیا ہو۔ آؤ، آؤ، آؤ۔ ترا ما پیدا کے، پیدا کے۔ پیچھے ہو رہا۔ آؤ۔ پیچھے، پیچھے۔ آؤ نا، اچھی جندے ہو رہا نا۔ جی۔ آ، نہیں، آ، نہیں۔ نوکے اندے؟ آؤ نا۔ قبلہ کجا کوئی؟ قبلہ کجا گورا؟ انگو ہی تو نوکا چو چار گئے۔ تو تاو گوش گئے تو سے گورا؟ یارو بری تاو پہ تو چو پہ تو مگو نا۔ تو چو پہ چاری گورا؟ اسی۔ ہی وہ جنڈی ہے نوکے جائے ہاں، دے نا، تے بری۔ بیا، بیا۔ جنڈی ہے نوکے سے، گھنو پہ۔ بیا، بیا۔ پیدا، آؤ، پیدا۔ پیدا، دبوج گپتا بچی۔ ہاں۔ ارے بہت ہے ادھر۔ ہاں۔ دبوج پتہ نہ پتہ۔ پتہ ہے، دبوج کڑائی درو۔ کجام دبوج مسیتا اچھا؟ ہاں، مسیتا۔ ہاں، مئے مسیتا چی وارے وار۔ ہاں۔ ہاں، بلے منجلے بات تو کہ شما تیلی پرکا ایدا دیا بس لگا۔ بار اچھوڑے تام بھائی۔ ہاں۔ اتنا کچھ ماں، سجا کچھ ماں، دو دو کچھ ماں۔ ابھی منجلے بات آتا نا۔ ہاں۔ تئی واسا چتو ورگا سے تیلی ماں کا ایدا دیا بس لگا۔ اب تالے بوتی سے آئے اندر وارا۔ کجا ورا سے؟ ماں مہمانی نا، ماں واٹا۔ انہیں من ترا کجا رات تا؟ تو من کجا رہتا؟ دبوج گہ رہتا؟ تبھی بھلا ہے من یو۔ اکا دبوج مست ایرنگ کرو گیرا گورا۔ آؤ۔ انہیں ماں منا، بعد ہے۔ انہیں ماں منا، منا۔ دنیا تو آدھا مزہ۔ آدھا مزہ۔ آؤ۔ آدھا جنم کی برات جنا۔ واہ، آؤ۔ واہ، نہیں، نہیں، تو چین، زامات ہے، زامات بے۔ پر تو تی گوارا سرپد بہ من سرپد جانا پہنچ رہے گیا۔ ہوئے گورا۔ انا۔ آئی دوائیں داتی پیسہ ترے دبوج کے لگا رہا داتی۔ دبوج کے ستوں کو تاو جو جنگ نہ پتا گورا۔ ہو جا من جو ہمارا پتا۔ پتا کرنا گورا چیا۔ آ جنگ ہاں بتا کو تو من ہاں، کو تا۔ بتا کو تا۔ ہم مر تری مارے چمچور دے، تری مارے چمچور دے۔ چمچور نہ رہا، تئی بیا زور سے اچھے کے مالنگ رہو۔ کہاں کے تیرے تیمی کو تا مالنگ ہمارا رہو، آرتی کی۔ کہ میرے تو تو کا جا۔ پتا ہمارے مات کرے، ہم سبھی مارا جمع شہبے بنائے نا۔ ہاں۔ تو پیتے پیتے خبر۔ بانگ بھی ایدا دی، دبوج کن دی جاندی۔ واشو کہ تو ماں شیر لگوا، اپنا ایک مردم نتا جو ماحول زمین کا پوا گتگا، جمال مات کو تے نتا یو رپت کے تئی مال مت بیتا اترے کا دے، ترا گون دریا کا نن چیئے گورا۔ وقت تو شیپ کتگی، اترا برابر کتگی، منی بھائی بیتا جم گوشی بیا یک بجے شپے گا۔ ما گوشے نا، میں اصل شمے قصور نے، قصور اشی ہے کہ مدام شتا، انہیں ما نروا، ما آؤ۔ چندا میں تو نہ رہا دے۔ آؤ، آؤ۔ سر، تو سرپد نہ بے، تو ہر وقت جاگی ہو، بس منی برات ساریا بوئی۔ آؤ، صحیح سے آؤ۔ آؤ۔ مار نہیں، نہ اکیلا رہوں کو بلے، امرے رہو کو مطلب چی بگوشاں؟ چی آرتے آر اگر روئے بدائی کا؟ یہ گھر کا ہی ہے۔ نہیں، نہیں۔ اما ورگ نہ وارتا نا، باندا ہی دے تو چی ورے؟ باندا ہی دے، ہی دے، کہے تنگ تے، آؤ۔ شیپ کو تو اسے برابر کو۔ ماں دانا اسے ہی رہتے دے، سر مرے چنتے، منا شپے یک مجا ملوٹے چنا۔ ترے شپے یک لوٹے تھی، باندا سو بچی۔ اجم کتر ورگ دا، اتنے وہی دے، اجم کرتا۔ اے وہی میں وہی بی، شپا لوکان پچا مرچی آئی دے شپے۔ اللہ مالک لوکان پچا۔ او نا، سمجھے؟ اللہ مالک خیر بھی او اللہ مالک تو تی دل ہاں۔ وارتا۔ اے والے دل تو مطلب دبوجا، فضول کچی، فضول وار وار۔ کچی حرام ہے۔ وار وار اے جو ہما کم کو ہے۔ ورا۔ کتنا آتا، ایشا، ور، لا تو مسیت سیکا، تا۔ اب تو بٹ تیاری، ور انت پہ لگ، چوک بٹ۔ او، مسیت تا تو پنڈ تا وارتا کہ ور کٹے گا، ور مسیت تا دوسرا۔ ٹیم بیتا، بانگے ما رستے کے دروازے کے دپا۔ دروازے مردم کہتے ہیں، یہ ور کرتے، ناجائز جگہ ورگا لگا جنگ نا۔ نبی، نبی، ما تیرے او۔ بانگے مسیت دپا رستے، مگو پتے نوری۔ ما وارتا کئی بات صحیح مسیت ہوا، آتا۔ عادت ہے۔ اناں، انی باندا عید ایں، نہ مارا راشنے ء، نہ چیزے ء، تو نشتے، عید ونشی مسیت ء وارت اتک، ما بلے کہ شدا مرگیں۔ ما وارتا؟ گڑا ما چی بکناں؟ ہاں؟ من ترا شتا ما وار؟ تئی برات ء شتا درد روت کتا؟ آئی او ایشی نہ کتا، ایشی نہ کتا۔ آدے کن ہوا۔ اے وجہ من جنین لوگ ء تو ہاں۔ تو بس سیوائی گئے کابلی ماک بانکا ایک اچھی کرے گی۔ جنین کی چیز ہے، میں کی چیز ہے نا۔ ابے مانا کابلی مانا۔ جوڑے، سیوئی درو جنین باندا چیزاں۔ عید بھی نا، نہ سیوئی شمار رسی، نہ چیز دیگ، ہچ نہ رسی ما شمارا۔ وتی گود بازار استری داتا آ، نا۔ استری داتا، گڑا عید صبح نیند انچو۔ آئی پدا وا شتا، وتی واسطہ کہیں بلیچ کریم گتگی، انی گتگی با۔ اے، بعد ہے۔ اے دگہ چیز شمارا گرگی، شما چیز وڑے۔ تو کابلیہ کہے، سیوئی کہے، وڑا، ایسا۔ سیوئی من اے لوٹاں، وڑا من میرے زندہ اے، سیوئی ترا گران نہیں، دیں۔ برو تے شرپ پہ لوگا، من تو پکر وار۔ تو ایشی پنجو کے مکان بازار پچے، مارکیٹ پچے، انگیرو سیوئی یہ دے۔ منی جند ایک جاگہ نتوری۔ ترا، ترا گراتگی نہیں، انچو کو نا۔ آئی، آئی۔ یک ضروری اعلانی ہاں۔ گوش بدارے۔ باندا عید ایں، نو۔ باندا۔ تو بلے۔ عید نئے۔ آ، چہ تارا چہ۔ کہ نوک اچ جاگہ گندگ نہ بیتا۔ نی ادا بچار۔ آئیدے نو نیما بیایت پدا ترا بیا گوانے۔ کشے نہ برا۔ نہ، شرے رمضان ما بھی گرند و گروکے توپانے جاز بال نکا نوک ظاہرے۔ ہاں۔ باندا روچگ بیتا۔ ہمیں کہ عیدے نوکا نگندا آزمچو دست دلا صاف ہیں۔ یہ؟ ارے بلے، اے ملک ء بھروسہ نے اچھا، باز برا گوربا میں بانگا پتہ کیا عید ہے گورا۔ او، باز رندا تو راگی جتا پتہ گوربا کا عید ہے۔ عید بی شر نہ بی شر من روچگ نہ با۔ او، بار تو کنوک ہے۔ یہ چیئے دا نا؟ من چیو یک روچ روچگ بدارا؟ بنا سوال ہے۔ یہ بات ہے، یہ بڑا۔ بات تو کٹتا ہوں۔ میں بولا ڈرنا تو بس آپ من ڈر نہ، نہ، من چی چگل دے، من روچگ نہ با۔ او۔ دنیا روچگ تو چطور روچگ؟ اے، اما بے۔ اے، بیٹا سیدھا بے۔ تو نے زیادہ کرے گئے ہو؟ اے، تی گوار زیادہ نہ کرے۔ مانا ہمارے جو پتا گوشتا داماد دارے ہر بتر من سمجھا نہیں اتکا نوکی من سمجھا آئے گئے۔ پورا پتا نہ ہوتا، واسک دار چی مدار؟ چی مدار؟ کوچک مدار، کوچک۔ ہاں۔ ہاں، نا، نا۔ اے، بلے تی ماں جی۔